Thɔm mɔ yaŋa kɛ thɔm bä ŋal bä raar. It's almost about 20 to 25 minutes. Kɛn kɔn bi ruac ŋä cakɛ bi rep 20 to 25 minutes only. 20 to 25 minutes kɛn bi ruac ŋä cakɛ bi rep. Kɛ news mi yaŋa nɛ cä ŋal bä raar nɛ kɛ news ti go̱o̱r ni ɣöö bä kɛ kulɛ clear. Ɛn wunɛ nɛ Jubɛ. Tɛkɛ mac mi dɔp rɛy Jubɛ kä thuk Kathɔm kɛnɛ thuk Nyɔkrɛn. Bi tha̱a̱ŋ a lɛ wee ɣee ca bok kɛ mi cɔal a tɛk cluster bomb mi ci mar, ba lɛ wee ɣee tɛkɛ mac mi ci mar jɛn, ba lɛ wee ɣee tɛkɛ ram mi ci thuk cɛ cuath. Thuk Nyɔkrɛn cɛ ɣee lɛ kɛ liw, Nyɔkrɛn kɛ liw cɛ waŋ. Kä waŋɛ jɛ ɛn tha̱a̱ŋ rɛy Nyɔkrɛn mi kä Jubɛ, cɛ com ni kä Kathɔm, cɛ com ni kä Lidhaa, jɛ nin wee ni Lidhaa te di panyɛ mac. Mac pɛdɛ rɛy Jubɛ wee ni Lidhaa. So that's mean mac pɛdɛ dɔpɛ door to door, dɔpɛ door to door. Mac jɛ mɔ tɛkɛ Jubɛ kualɛ kui̱ mi ca yieny ni. Ri di kɔn tiakä Jubɛ kä tiakä Nyɔkrɛn wunɛ mɔ go̱rɛ wunɛ nɛ bia ni mɔ kɛ thoŋ mɔ gɔaa ram kɛl jɛ yɔr kä yɛ. Jɛ yɔr motivational awareness kä bɛ kulɛ bɛ nyɔk dɛr tha̱a̱ŋ nuɔrɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti wuɔɔr kä wunɛ nɛ ɛŋu mɔ lɛ rɔɔdɛ kä Jubɛ. Mac jɛ mɔ tuɔɔk ɛ di ma mac mi dɔp kɛn dukan ni kɛ jɛ tuɔɔk ni kɛ Nyɔkrɛn. Ŋä yɛn Nyɔkrɛn ni di nan ŋä yɛn thuk Kathɔm tuɔɔk kä thuk Kathɔm. Ram mi te ŋäc mi gɔaa, please jɛ yɔr ŋä kä kɛ jɛ go̱o̱rɛ wunɛ nɛ ɣä bɛ ŋä join Mister Ci yɔr kä Gatwec kɛ ŋa a ram mi ciŋ jiö cɔl. Dɔŋ ŋäc mi dɛ rɔɔdɛ kä Jubɛ kä thuk Nyɔkrɛn. Ŋän piŋ ŋän news kɔ ti ci ni bɛ rɛc kä dhɔl ka kä ni gɔrɛ gɔaa. Bɛ yɛn dhɔl walɛ motivation and awareness walɛ mi ca lɛth. Bɛ loc la dɛ mi wä ni ciaŋ mi muɛ ŋɔ kolak rɛy Jubɛ kä muɛ ŋɔ kolak kä ji̱ tɛ̈ran kä bɛ kä nuŋ yɛ. Motivation and awareness bɛ ŋɔa bɛ kä kɔlɛ a kua kuan tɛr bɛ kä nuŋ yɛ yɛn iti kɔn ti innocent people ti kɔn in ti raan duɔɔr. Mä ŋäcɛ wä ŋumɛ lɛ rɔɔdɛ kui̱ kuan tɛr ti lɛr kä kɔn kuan tɛr kä ti kɔn lɛr kɛ kuan tɛr. Nɛnɛ ŋän dɛ muɔr wun dee tɔt du kä motivation and awareness cɛ mi cɛ juɛ cɛ luɔth kɛ ten mi cɛ ki jɛ lɔŋ. Lar ni jɛ yɛ in wun ni ram mi cieŋ jɔ cɔl is adding. Ram mi cieŋ jɔ cɔl is adding with tal pundu. Jɛ ni jɔ ni yi Jubɛ. Pe kɛl waŋ. Ka ŋa̱c mi waŋ jɛ ka ni ŋa̱c ɛn wo waŋ jɛ kɛ tet kɛn wo waŋ kɛ dee ti ci marä kɛn wo waŋ kɛ jath kɛ wo riɛm nuɔrä. Riɛm nuɔrä. Riɛm gat nuɔrä. Gat nuɔrä ti ca pär kɛ näk lɔrä. Kä Nasir kä Pangak pär kɛ näk kɛ 2013 pay wärä wä nɛ cuɔrɛ jɛ pär wi̱i̱ cäŋ kɛ kɛl pay wärä. Ci thuk Nyɔkrɛn jɛ waŋ. Pay wärä wä cäŋ kɛ kɛl kä pay wärä ci thuk Nyɔkrɛn jɛ waŋ kä Jubɛ. Ya kulɛ ŋa̱c wä pay wärä cɛ la wee lɔrä. Riɛm gat nuɔrä cɛ bi la wee lɔrä a thil mi ca lo a nɛ cɛ kɔn ni nak gat nuɔrä. Riɛm gat nuɔrä cɛ bi la wee lɔrä a thil mi ca ŋa̱c a guɔn tɛ̈r kɛ pay wärä, whether ci na nyieny kɛ jɛ, whether ci nyieny ni situation kɛ jɛ, cɛ bi mär wä lɔrä a pay wärä a thil mi jiɛ mi la nɛn kɛ jam ɛn a pay wärä rɛy tekä cɛ bi mär bi la bɛ a pay wärä bɛ wä a thil mi jiɛ mi ca nɛn a jam. So tɛn ruacɛ yɛmɛ kɛ nyin cäŋ kɛl kä pay wärä ci thuk Nyɔkrɛn cɛ waŋ, thuk Kɔnyɛ Kɔnyɛ. Kui̱ mi kɛ liw jɛn waŋä kualɛ kui̱ mi ca luäŋ kɛ lil bar nan ruɔy kɛ ni kuakiɛn. Video diɛ ni walɛ bɛ cɛ kälu ni walɛ kɛ wädä ni walɛ bɛ video dɛ bɛ cɛ kälu. Ɛ wä dɛ pany pɛl tɛk mi walɛ but ni walɛ bɛ video diɛn bɛ cɛ kälu cɛ seven video. Ni walɛ bɛ cɛ kälu bia bɛ guic yɛn a ko jiɛk wä ruac ji̱ raan kä thilɛ evident. Mi nyuɔth jɛn wä nɛnɛ kä tɛkɛ mi ci tuɔɔ wa ni wä raan ruac ji̱ kä laarɛ wä mi ci tuɔɔ jɛn ɛn video jɛn ɛn kä mi ci rɔ lar jɛn ɛn thuk Nyɔkrɛn, mi ŋäc ci Nyɔkrɛn, mi ŋäc ci thuk Custom, mi ŋäc ci thuk Kɔnyɔ Kɔnyɔ. Pee mɔ kɛl liw tɛn pany tɛ waŋ mi nan walɛ kui̱ mi ca kap cuɔ̱ŋ ni. Jɛn ka jiɛn tɛ di mɛ ram mi ti kä Jubɛ mi ti kä Nyɔkrɛn kɛ ti kä Nyɔkrɛn. Wä rɛ wä biɛ gɔ̱a̱r nɛy. Wä nɛnɛ ɛŋu exactly mi ci dhar kä waŋ ɛ di dhɔr. Tuɔɔk wee di kä tuɔɔk wee di ni waŋ wä bä waŋ dhɔr ba kulɛ bä la na ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn wä nɛnɛ mi waŋ kɛ dhɔr ɛ jɛn ɛ ciɛ ŋän ka malumat ɛ gɔw ka ni but ca jɛ kä ŋän video. Ba ram jɛ ŋä kä video. Cɛ jɛ kä ŋä. Tɛ na wurä yɛn kɛ na mac wee na kä kumɛ di ni kumɛ cɛ bäk. Ci na cuuc, kumɛ cɛ bäk. Kumɛ cɛ bäk, ci na cuuc, thilɛ kumɛ bäk. So, jɛn dee lar yɛn nɔnɔ. Ɛ Suk Custom, yes, thank you. Ɛ Suk Custom. Suk Custom cɛ waŋ, kä ca wä thɔŋ wä Nyɔkrɛn, bä ca wä cɛ waŋ. Ɛ Suk Custom, kä wä mi dɔbɛ jɛn dhɔr. According to the video, bɛ cɛ käl ni walɛ bia liŋ yɛn diaal ci ram kɛl ɛ ku gɔ̱r kɔn bä. Cɛ kɔn jiɔ thuk in ci waŋ ɛ Suk Custom. So, Suk Custom cɛ waŋ, ɛn tɛri mɛ buɔth kä Jubɛ, ba duɔy kɛ toŋ. Buɔth kä Jubɛ, ba duɔy kɛ toŋ. Ni walɛ bɛ video dɛ bɛ cɛ käl. A yɛn wä rɛ diaal bia video dɛ ni walɛ bia guic. A kä bia liŋ, ɛn video ni walɛ bia ŋa̱c yɛn wä ruacɛ kä mi ci tuɔɔk. Kɛ ŋän cɛ la ruacɛ kä mi kä tuɔɔk, la ruacɛ kä mi ci tuɔɔk. Tha na ca liŋ kɛ ni wän, lakin ni ci tuɔɔk tɛri mɛ, ji̱n bi ji̱ naŋ ni tha̱a̱ŋ na thot, a nhɔk kɛ wä baŋ wä jiö den tɔaŋ, den rɔl a na kac thilɛ kac. Bä video ni cakal nɔ walɛ. Ni mi ni kɔn kuecɛ jɛ, bä video ni bɛ cakal nɔ walɛ kɔ yɛn cia rɔ jɛ. Kɛ kua ci bet kɛ ŋä mɛ, tɛ ni ti ŋuan. Dɛ marä kä math nä kä bä. Kɛ wä ci thuɔl lat. Ci lɔcɛ jiɛk kɛ ji̱ mi ci ŋä kuɛth. Jiɛk kɛ ji̱ mɔ cɛ kɛ tham. Bä gak kɛ cieŋ ci gɔr bä kɛ cieŋ ŋɛr bä. Cɛ gak kɛ ji̱ la ki lat ni thuɔk wä thuk nyɔk thuk kɛ Custom cɛ waŋ. Riɛm gaat Nuɔrä, cieŋ kɛ kɛl walɛ mɛ kɛ pay kɛl. Wɛ a lɛ guil bia kulɛ ŋa̱c wä cieŋ kɛ kɛl kɛ pay wä rɛw. Cieŋ kɛ kɛl kɛ pay wä rɛw. Ruɔdɛ nak kɛn Nuɔrä, ci Suk Custom cɛ waŋ. Payɛ nak kɛn Nuɔrä, kusot, payɛ nak kɛn Nuɔrä. Cieŋ kɛ kɛl kɛ pay wä rɛw wee nak kɛn Nuɔrä, ci Suk Custom cɛ waŋ. Cia ku nen bä, cɛ thurä bita 2000, cɛ thurä bita 2013, cɛ kueŋ, kä cɛ lar wä run. Ɛn wä kɔn banɛ tiɛm kɛ 2013. Kä jɛ nɔn jɛ ku tuɔɔk, ɛn wä ci Suk Custom cɛ waŋ. Ci Suk Custom cɛ waŋ. Ram dee nhɔn ni jɛ, lakin ɛ woo mi tuɔɔk duɔɔr kɛ wä kit mi ca ilɛr kä mi jiɛth ti la ŋi̱i̱c jɛ wä Kuoth jathin. So kuäär ro̱o̱ nhial jɔmɔ put ɔ, jɔmɔ put ɔ bi ŋa̱n ɛ wä kuth kɔn diaal jathin ku yɛ gaat Nuɔrɛ tëë kɔn ni ca pär kɛ na baŋ ti ca riɛm yɛn wä piny. Ci raan gaat kɛ bany piny lɛp rɛt. Ci raan kɛ gaat, mëë dal a wee gaat kɛ go̱o̱r mä dee cam. Mëë dal a wee gaat kɛ go̱o̱r pi̱w. Mëë dal a wee gaat kɛ go̱o̱r bi̱i̱. Mëë dal a wee gaat kɛ go̱o̱r gua̱a̱ mä dee a tɔ̱ɔ̱c thi̱n. Mëë dal a wee gaat kɛ go̱o̱r mä dee kum rɔɔdɛ. Mëë dal a wee gaat kɛ go̱o̱r mä dee war mä dee rɛ kueŋ. Ram ɔ te pany ca bath. Ci gat dee jal thi war. Ci gat dee jal thi bi̱i̱. Ci gat dee jal thi kuän. Ci gat dee jal thi pi̱w ti maathɛ. Ɛn te di ram ɔ gat ram ɔ wiee ko duŋ ka gua̱nä la jiääk kɛ tɔ̱tɔ̱. Basic need la jiääk kɛ ram ɔ. Gat ram ɔ la jiääk kɛ basic need. Gat ram ɔ la jiääk basic need. Kä ciɛ mɔ mëë da ti cɔwdɛ thi̱n. La jiääk kɛ warɛ cɔwdɛ. Jiääk kɛ bi̱i̱dɛ cɔwdɛ. Jiääk kɛ tunurɛ cɔwdɛ. Tɔ̱tɔ̱ walɛ mi cikɛ thil. Ko̱ ca pa̱a̱r. Kä gat ram ɔ dee wi̱i̱ lɔac dee rɔ kulɛ pa̱a̱r kɛ ŋu. Ko̱ jɛn ca jakä ɣöö cɛ la rɛɛt cɔaa. Ca jakä ɣöö cɛ la rɛɛt cɔaa ciɛ mɔ. Ca gat ram ɔ jakä ɣöö cɛ la rɛɛt mi ci ti gua̱n. Ɛ jaŋ. Kuɛ la gul dee lul ɛ kulɛ pa̱a̱r ŋu ram ɔ. Ram mi kuɔk ji̱ ɣöö bi la rɛɛt. Ram mi kuɔk ji̱ ɣöö bi la rɛɛt. Walɛ mɛ ci Suk Custom cɛ waŋ. Kɛ kuɔk ji̱ ɣöö bi la rɛɛt. Ca i̱ kuɔk ɣöö bi la rɛɛt. Ca ciek kuɔk bɛ la rɛɛt. Kä ca wur kuɔk bɛ la rɛɛt. Kä cɛ i̱ go̱o̱r bɛ la rɛɛt. Badɛ walɛ mɛ mɔ yɛn kɛ tham ci Suk Custom cɛ waŋ walɛ. Ci Suk Custom cɛ waŋ ko meri kɔn wiɛ kɛ rɛɛt ciek mɔ. Meri kɔn wiɛ kɛ rɛɛt gat ram mɔ. Cɛ Suk Custom cɛ waŋ. Suk Custom kä Jubɛ cɛ waŋ. Kɛnɛ wik ana. Na walɛ. Bɛ video bɛ cakal na walɛ. Ya bɛ liŋ video walɛ. Bɛ cakal lu. Ya liŋ. Bia liŋ, kä bia jɔw diɛ liŋ ana, kä bia ŋa̱c rot ɛnɛ Kuoth latdɛ. Mi ci Kuoth ciɛ pa̱r wee ji̱n ci la Kuoth bi nanda Kuoth latdɛ. Yeah, no, tɛ ni ti gɔw tia gɔra. Ti gɔr kɛ jɛ ŋa kɛn jɛ luny jɔw. Yɛn ɛ jiram gɔr biɛ gɔr ŋa. Please gɔr yɛn ŋa kɛ timeline dɛ kɛ tafasil in gɔw. Wɛr kɛ Messenger biɛ gɔr ŋa tafasil in gɔw ŋa jɛ jin gɔr. Ŋa ini cɛ cio na lat. Nya jɔ a mal mi di lɔŋ. Nya tuac mal mi di mal mi gɔr lɔŋ. Nya tuac, nya tuac mal mi di mal mi gɔr lɔŋ. Jɛ ner yɛn dial. Yɛn nyɛ dial in ca ben, mɛn yɛn gaat dial in ca ben. Cɛ ni riet yɛl in gaat marä kɛ nyiɛ marä. Cɛ jiö mi nan in 20 minute kärɔɔdɛ cɛ bi jääc. Bä kulɛ bä canɛ bä raar ni walɛ mɛ bä video. Bɛ kulɛ bä play kɛ video jathin. Wä cɛ rɛ use kä wa gɛɛr kä go̱r bä na jiö tɛ kɛ video mɛ bä ŋarä walɛ. Biarɛ bä gui̱n ni walɛ ɛn video bä bä raar walɛ. Bä bä raar walɛ and then bia video bia bä guic. Kä bia liŋ kɛ ki ji̱ kun wä thuk cɛ waŋ kuc. Ram mi ga̱a̱ jɛ mi kuc jɛ wä thuk mɔ kärɛ waŋ. Thuk cɛ waŋ. Thuk cɛ waŋ. Thuk cɛ waŋ. Thuk cɛ waŋ cɛ ndori kɔn te jɔk thuɔk ɛn diaal cɛ ti ŋuan cɛ kä dɔf thin. Ɛn wä ca kulɛ yieny in tɛdi. Yin nɛ ti kɔn tiakä thiee ran kɛ nyɛ kurɛn. Kɛ liŋi motivation and awareness. Gɔr yɛ kɔn na walɛ. Kä timeline joni kɔ yes kɛ joni kɔ ɣec. Anan a lar kɛ na propaganda na kä ma thuɔk bi nɛ ku joni nɛ. A thuɔk puc cɛrɛ mi ci nɛ video nɛ. Ŋa̱c jɛ wä thuɔk puc cɛ tuɔ, lakin la gor kɛ more evidence. Kɛ ruac lɔɔrä mɛ thiec ji̱ more evidence sometime. La kɔ bi la news cɛ mi la ba kä news dɛ. La lat nɛ mi tɔt la lat nɛ wä ci mɛ nɛ tuɔ. Na nɛ bɛ analyze. Taban thanas gor kɛ jɛ bi analyze ci mɛ tuɔ, ci mɛ tuɔ, ci mɛ tuɔ, ci mɛ tuɔ, yu tuɔ nɛ yu ci wä dɛ mɛ nɛ na nɔ analyst. Min bia ŋa̱c yɛ Nuɔrä. Ley kä wä bi duɔɔrä bi ɛ lat kɛ ciök kɛ kɛɛliw cɔal jɛ analyst. Analyst cɔal jɛ tahlil kɛ thok jɛ la duɔr bi a halalu. Kɔ cɛ gu di to yɛ ta jwe ba riɛm du kula halalu first ba ko yɛ riɛm du ti jwe yɔal di. A jɛ nu cɔal tahlil. Tahlil point dɛ ɛ kɛl mɛ bitat analyst bi jɛ la analyze ne ɛŋu. Mɛ ci rɔ lat ley di kɔ la bä rai kä wä ŋen duɔr ŋa icio kä yɛ tuɔ ne kɛ analyst ne. Bara mɛ jit ti kɛ broken news mɛ dunu cɛrɛ kɛ cɛrɛ broken news. Ala ne wä ci mɛn tuɔ ndɛ panyi ri yɛ tuɔ gwɛ mɛn kalas. Ne wala bi analyst de ku ben ba ku bala ne yɛ tuɔ kä duɔ bɛ tuɔ kä jɛ duɔ mɛn ku lɛl cu ŋa mɛn ku lɛl cu ku jɛ ne ne cu mɛ ku te ne ne cu ŋa ku mɛn ku lɛl ɛ analyst nɔ nɔ. So but than wara. Ca ŋäcä kɛn ɛn wä dääk kɛn wä lat i̱ duɔ̱ɔ̱r lär na lär ɣaar jɛn ɛ kɛ mi tuɔɔk lär lär. Kɛn ɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ go̱o̱l. Yes, yes, mommy. Okay, I will give it to you. Lär lär kɛn analyst kɛ go̱o̱l. Lär lär ɛmɛ lär na lär ɣaar jɛn ɛ riɛm ya ben bia kulɛ guiy yɛn diaal jɛ la jiɔ yɛ gaar ɛ ara la kɛn tal fun dɛ bɛ yɔ̱a̱t. Bɛ guiy ni ci tuɔɔk thuɔɔk kɛ kac. And then bɛ luny jɔɔŋ ɛ bɛ ŋä bɛ jiö dɛŋ ni ci la ra thuɔɔk kɛ ŋä la la rɛ do̱r jɛn ɛ kɛ bia yi tuɔɔk ni kuanɛ lɛ wä guil kɔn diaal. Ɛ wä news ɔ la ri wä gar jɛn ɛ kɛ mɛ ci tuɔɔk ɛ kɔn bia guɛlɛ jɛ a jɛn news ɛ. Analyst ɔ la ri duɔɔr bi ciör ciök ɛ la ri cuëër ku tuɔɔk dhɔr mɛ ɛn ɛ cuɔ ŋa ku wä cuɔ ŋa wä lɛ cuɔ ŋa ma ca ŋa pim. No no analyst cä la wathin ka̱ny ni lɛp kɛ show dee bɛ tekɛ analyst. Sometimes lar kɔ analyst. La lɛ ni ɛ kɔn ɛ kɛ det mi kɛ det mi kɛ det gua. Cɛ mɔ dɔŋ bɛ te gua yɔɔ. Kɛ det mi cɛ tëë gua̱a̱ dap kɛ det thuan then bakɔ analyst bä lar ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ exactly kä ɛŋu mi ci tuɔɔk. Bikɛ det bɛ kuën, bɛ kuën mi ran an ŋi̱cɛ mi ŋi̱c duɔ̱ɔ̱r bɛ kuën bɛ la duɔ̱ɔ̱p in tuɔɔk kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛl, rɛw, diɔ̱k, ŋuan, dhieec, bäkɛl ɛnɔ muɔ̱ɛŋ kɛ thäm. Bɛ kuën duɔ̱ɔ̱p in tuɔɔk kɛ duɔ̱ɔ̱r cuɛ tuɔɔnɛ kɛl, rɛw, diɔ̱k, ŋuan, dhieec, bäkɛl. Mi ŋa̱c yɛ thi̱n kɛl, rɛw, diɔ̱k, ŋuan, dhieec, bäkɛl. Guey in jɛ kɛl, rɛw, diɔ̱k, ŋuan, dhieec, bäkɛl ɛnɔ nɔnɔ analyst. Ɛ tahlil. But ŋän duundä ɛ news. Motivation awareness ɛ news mi la joni yɛ jɛn ɛ kɛ mia ci tuɔɔnä kän tal puɔndu joni thiec kɛ ŋueth mɔ cɛ tuɔɔnä kɛ kärɛ tuɔɔk. That's it. Kon news la bɛ kɛ ja joni ci mɛn tuɔɔk gueth mɛn ɛ bi tɛlɛpondu wä kan kɛ dɔŋ guay tuɔɔk dɔŋ ti ra maar ji̱ thin. Bi tɛlɛpon kan ŋa̱ duɔɔr mal yɛ ɛ mal kɔn wä ci nɛ liŋ tɛ mi tuɔɔk gueth dun ɛ tɛ mi tuɔɔk mi nan kɛ thaa mɛn ɛ mɛn ɛ wä kɛ mal yɛn jɔ ɛ tɛ mi tuɔɔk kɛ cɛ ŋa̱ jɛc ba jɛ ŋa̱ ca jɛc ɛ riɛk nan ci tuɔɔk. Jɛ la kɔ a kä news kɛ bi raandu kulɛ guil. Mi la gɔaa kä news yet nuɔɔr liɛŋɛ jɛ gɔaa ɛ ɣöö raandu biɛ guil. Bi gua̱a̱r ti raan lɔ thi̱n biɛ go̱r ɣa̱lɛ raan mɔ ci riɛk pɛn puɔ̱nydɛ. Kɛ riɛk ti nanɛ kɛ jɛ. That's why always we come up with the news about Juba, about rɛy ci na rɛy ni kɛ ko̱o̱p banɛ kulɛ wuur kɛ go̱r nɛ jɛ. Ɛ riɛk mɔ canɛ kään thi̱n ci kään ɛ ŋuɛnɛ ci na kään thi̱n, ci gaat kään thi̱n, ci män kään thi̱n. Banɛ jɛ kulɛ wä go̱r kɔn diaal. Ban ŋän la bä niyo cäŋ ram te wurä bɛ ŋä jiö dɛŋ kɔ te pany ta wurä. Aka wa mi tuɔ jɛ nɛ jɛ ko jɛ na gar jɛ na kɛ mi a ci tuɔ nɛ. Kwanɛ jɛ gor. Ɛŋu mɛ tuɔ kɛ jɛ, lakin ram nan käm ŋä duɔr. Bɛ ŋä jiö duɔr ɛ tuɔ kä ŋän rɛy dɛ. Jɛ la ji̱ duɔ̱ɔ̱r mi cɛ tuɔɔk ŋa̱c gua̱a̱n tuɔɔk thi̱n. Ɛ ŋa̱c rɛy dee wä cɛ tuɔɔk guäth ɛmɛ, lakin thilɛ ŋä go̱o̱d information diaal ti kɔn tuɔɔk di tuɔɔk banɛ kɛ rɛw ca jek. Lakin ti duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk. And that's the part of the news. Jɛ li la ram mi ji̱ la di news la ji̱ na mi ci tuɔɔk jɛ nɛ no. And then bɛ ruth in ba ku tany thanas. Bɛ ji̱ ni yɛn nɛ, ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk kɛ cäŋ kɛ 1, kɛ pay wä 2, 2025, cɛ tuɔɔk kä wä ci suk Custom cɛ waŋ. So jiɛn ba bɛ lar yɛn nɔ ni walɛ bɛ ben raak kɛ tafasil gɔw jɔk ni walɛ. Thank you and God bless you. Yes, mommy. Yes, mommy, yes, mommy.